40,000 को डीजे? अरे नाना मान जा रे, क्यों 40,000 रुपया लगाए में? एसे तो अच्छो बैंड बाजा कर ला, 15-20 हजार में थारो मांडो हो जाएगो। अरे भैया, ऐसी कैसी बात करो तम? बड़ी मुश्किल से तो म्हारो ठिकाणो पड़्यो। म्हारो मांडो होएगो तो डीजे से होएगो, नी तो रेन दो मांडो। अरे भैया रुको यार, मैं समझाऊं तमारा भाई के। अरे यार भैया, तमारा भाई इतना जिद कर रिया है तो कर लो यार डीजे। वैसे भी आजकल कौन ले जावे ना बैंड बाजा के। अरे भैया तम चुप रो यार, तमारा पैसा लग रिया है कि म्हारा पैसा लग रिया है यार? इना मांडा में कना कितना लाख खर्च हो जाएगा। अरे भैया मान जा यार। अरे नी भैया, म्हारा दोस्तों ने कह दी हम नाचांगा तो डीजे पे नाचांगा, बैंड बाजा पे तो हम नाचांगा ही नी। कई म्हारी बेइज्जती कराओगा क्या उनका सामने? लो, इनकी बैंड बाजा में बेइज्जती हो जाएगी। अरे भैया, म्हारो मांडो 2006 में होयो है और वो भी एक ही ढोल से बस। अरे तो भैया, वो जमानो अलग था और जो अलग है। अरे भैया, तमसे तो बात करना ही बेकार है यार, तम तो नेठा मरवाने का काम करो यार। अरे भैया, मान जा यार। अरे रेन दो यार भैया, तम डीजे करो तो मैं मांडो करूँ, नी करूँ मांडो-आंडो। अरे रुक। तो जा तू यार, रुक जा, मैं करूँ बात। अरे भैया, 40,000 ज्यादा हो जाएगा, थोड़ा बहुत कम कर लो यार। अरे भैया, 40,000 रुपये में जुलूस लाइट आएगी, बग्गी आएगी, डीजे आएगा और दो पेटी शार्पी आएगी। दादा, इतना सामान लगाए, जैसे मांग रहे 40,000 रुपये हम। अरे भैया, 40,000 तो ज्यादा हो जाएगा यार, तम 30,000 ले लीजो, एक आध दो सामान हेड़ लीजो यार उनमें से। अरे भैया, बात सामान निकालने की नी है यार, तुम्हारी 21 अप्रैल की शादी है और उन दिन इतनी लगन है कि डीजे तुम्हें ढूंढना से नी मिलेगा यार। अरे भैया, कई के रिया है कि तमें ढूंढना से अब डीजे नी मिलेगो। भैया, तम यो डीजे फिक्स कर लो, अगर बाद में डीजे नी मिल्यो नी तो मैं बारात के दन ही भाग जाऊं मैं घोड़ी लेके। अरे कई देखो म्हारे, कर लो डीजे, लोगों की छोरी भागे, तुम्हारो छोरो भाग जाएगो। हाँ भैया, या बात भी तम सही कह रिया है। तम या बताओ, बयाना का कितना पैसा लोगा? अच्छा, बयाना का जो कितना ले लां? 5,000 ले लो। अच्छा, 5,000 दे दो। 5,000? ठीक है भैया, एक, दो, तीन, चार, ये 5,000 रुपये भैया। अब तो खुश? अरे हाँ, अब तो खुश। अरे अब इसे कहाँ नाचे यार। ठीक है भैया, हैगा 5,000। अरे भैया, थोड़ो डीजे बजा दो कई, मैं साउंड सुन लूँ। अरे औलाद, घरे आएगो तो सही, वहाँ की जगह साउंड सुन लीजे, चल। अरे बेंडी औलाद, इना गाना में कई है, इना गाना का चक्कर में उन्हें डीजे में तूने 40,000 रुपया लगवा दिया नी। और क्यों रे, तू थारा मांडा में तू ही नाच रहे, छोरो नाचवन दे नी। चल अपन उन्हें काम देखांगा। अच्छा, या है गुलाब जामुन। तो उस्ताद, या गुलाब जामुन कम तो नी पड़ेगी नी? ये बढ़ा के बनाई अपन ने। अच्छा, और कई के बनाओ इनमें? ये में ये रायतो। अरे वाह यार। ये मिक्स वेज। या मिक्स वेज हो गई। बढ़िया। ये है केसर बर्फी। अच्छा। और क्यों उस्ताद, तुम्हारो एक उस्ताद और कहाँ है? तमारे दूल्हा के साथ फिर रहे है यार वो। अरे यार, मैं तो एका मारे परेशान है यार। भैया होन, इनी गली के चकाचक चमकानी है अपने। भने एमे है नी लाइट ज्यादा लगा दो तम। रिश्तेदार होन आएगा नी, तो उनके असो लगनो चाहिए कि वास्तविक में गार्डन करियो है। अरे भैया ने गार्डन तो 1 नंबर करियो यार। क्यों रे, ये मांडा का कपड़ा आज ही पहन लिया तूने? अरे बारात का दन कई पेरेगो दादा? अरे कल म्हारी बारात जाएगी नी, कल भी ये कपड़ा पहन लूँ मैं, कई बिगड़े इनको। और आज अपने यहाँ पावणा आ रहे हैं नी, उनके भी लगनो चाहिए कि दूल्यो मैं है। अरे अगर तू ये कपड़ा नी पहरेगो तो अपना रिश्तेदार के मालूम नी पड़ेगी कई कि दूल्यो कुण है? और क्यों रे, इन हलवाई के गेले कां घूमतो फिर रियो तू, एके काम करवन दे नी दादा। अरे भैया, इना हलवाई के जैसे ले फिर रियो मैं कि दूल्हा के गेले एक आध के तो रेनो पड़े नी, और अपना घर का तो सारा काम में लग गया है। जैसे ही मैं हलवाई के गेले राख रियो है, तम तो म्हारे ऊपर एक जगह देख कान दो कसी गई है। अरे भैया, तमे कई बताऊं मैं, म्हारा भैया ने शादी की व्यवस्था तो 1 नंबर करी है, पर तम कई भी को भैया, जब से मैं मांडा को ठिकाणो पड़्यो है नी, म्हारो तो नाचने नाचने को मन करे यार, थोड़ी देर नाच लूं कई? हाँ, हाँ, नाच लो। भैया, एमे यहाँ से वहाँ तक पिलर का कपड़ा और लगा दीजो यार। अरे भैया, भैया, तमारा भाई चढ़ाव पे से नाचना में पड़ गा। अरे नी यार। कई? अरे असो मत करो। हेलो, हेलो। फोन ही काट दियो यार। अब भैया, म्हारी बारात कसे लेके चलोगा काल? अरे, म्हारे तो नी लगे रे कि अब थारी बारात कदी जिंदगी में जाए। उन्हें बेई से कना किन्ने फोन लगा के दी कि तमा जमाई को तो पाँव टूट गो, तो उन्हें बेई ने म्हारे से भी हाल ही मना करी कि मैं असा लंगड़ा को म्हारी छोरी नी दूं। अरे बाप रे, मैं चढ़ाव पे नाचने क्यों गयो रे? एसे तो अच्छो मैं छत पे नाच लेतो, कम से कम छत पे से पड़तो तो मर तो जातो रे।